Nyngkong shu ai khublei phi na ka bynta kane ka interview kaba phi la leh na ka bynta jong ngi, na ka bynta jong ngi baroh ki deacon. Ka kyrteng jong nga ka dei Primestar Alvin Ïawram. Nga dei na parish Pynursla, na ka shnong Nongshken. Bad ngi don phra ngut shipara. Iwei la khlad noh ba nyngkong tam. Te i mei jong ngi i hikai. Tang mynshem snem i dang shongthait. Mynshem snem. Pynai ba ar. Te i pa te dei tang nongbylla hi. Phi lah ban ai kyrteng jong ki? I mei kyrteng Mary Ann Ïawram. I pa i kyrteng Thomas Bilash Ïawing. Ka kyrteng jong i hynmen ba nyngkong jong nga ka dei Annie Besan Ïawram. I hynmen jong nga i dei Superstar Joseph Ïawram, ma nga Primestar Alvin. Nangta babud na nga i dei Manhiam Magdalene Ïawram. Nangta babud hadien jong i i dei Henry Ïawram. Nangta sa u wan sa u William Ïawram, nangta sa u Dayar Ïawram, nangta sa ka Bahiam Nang Mary Ïawram. Oh, beautiful. Ngi sngewkmen ba phi ïa bun khrui kumta. Te haba phi ïathuh ïa nga, kumno ka sdang kane ka jingkwah jong phi ban long phadar? Ha kaba nyngkong, ka jingkwah jong nga kam don ïa kata ka jingkwah jong nga ban long phadar. Hynrei ha kaba nyngkong nga shu ong beit, namar na ïing nga sem ki phah ïa nga, ta ban pynhun ïa ki nga shu ong ïa ki to ngan leit. Namar ki la pyrshang ban phah ïa u hynmen, ta ma um treh. Ta ki don ka jingmut ïa u ba la wan hadien jong nga, ta u dang rit palat. Ta hadien kata dang la dei ka por um treh. Ta hynrei ma nga pat nga tang ban pynhun ïa ki nga leit la ka leit. Leit la ka leit. Tang ba imat ka jingkhot jong U Blei ka treikam da kumwei pat. Haba nga la sdang ban pule, nga sdang ban sngewthuh hi kumno ka long kata ka jingkhot jong U Blei. Tang nga don kata ka jingsngewtynnat. Hynrei ngam mut ban ong ba na lade hi nga ïoh kata ka jingkhot. Hynrei nga ai kane ka kabu ïa i mei i pa. Namar ka long ka burom ïa ki. Namar kata hi ba ka mih ka jinglong lyngdoh lyngriam te ka dei ka jingpansngiat. Kaba ngi ai ki mei pa jong ngi, nga sngewthuh ïa lade ruh. Te haba ïathuh ïa nga ïa ka jingpule jong phi, hangno phi sdang ka jingpule? Ban ka sei ka secular study ha ka religious studies. Ka jingpule jong nga naduh mynta dang rit. Ha ka jingpule leit sha Nongkyndong ngi ong klas A. Klas A rit klas A heh, nga leit ha Pratlyngti RCLP School. Nangta ka Pratlyngti Upper Primary School. Nangta ka Pratlyngti Secondary School. Tang haduh klas 8 pat nga leit ha Pratlyngti Upper Secondary School. Haduh klas 9 haduh klas 10 nga leit ha ka Raid Nongshken Border Area. Okay. Secondary School. Hadien kata nga join noh hi ha Upper Shillong Saint Xavier's Minor Seminary. Haba snem aïu? Haba snem 2012. Okay. Nga leit vocation camp ha Marbisu hi, por jong te snem 2012 hi. Okay. Ban join tu. Nangta hadien ba la dep ïa ka 12 na Saint Xavier's Minor Seminary School, Minor Seminary. Ta nga join ma ki ha. Phi la pyndep matric lypa hi ti? Hooid, na. Okay. Pyndep na shnong. Te kaba nga tip hapoh Saint Xavier ha kata ka por, ka don ka offer ïa ki able student ba kin shim science te. Hooid. Te hynrei phi ruh phi la hap ha kata ka category te. Dei, na. Te ka mut phi la pass bha te na Nongkyndong ban ong ban ai lad ïa phi ban shim science. Phi ïoh kano percent? Ma nga first position hi. Okay. First position. Ta ha jingshisha nga khlem kwah hi ruh ban shim science. Tang ba dei ba ki offer na seminary dei jong Father Cornelius ba la khlad noh. Te ong me lah ban shim science. Ta ong ngan pyrshang. Ta dei ba ki ong kumta te nga shim science. Ta nga. Phi pyndep haduh BSc? Haduh BSc. Okay. BSc Biochemistry. Biochemistry. Biochemistry, hooid. Kumno long u ban CS kajuh mo? Hooid, hooid, ngi dei kajuh. Kajuh. Okay. Ka stream. Phi dei ka batchmate ata? Ha jingshisha i heh ïa ngi shisnem. Tang ba ngam tip kumno sha kumto i ïakynduh noh ïa i. Okay. Ta hadien kata ngi leit lang ha kajuh, ha ka Christ King. Christ King ïakynduh noh ïa ngi. Okay. Te ha ïathuh ïa nga, kaei ka ktien im sngi jong phi namar balei? Namar ba ngi tip shisha shaphang ka jingthmu jong phi, kaei ka ban ap ïa phi kum u lyngdoh. Bun sien na ka ktien im sngi. Ba phi jied ba kumno kata ka ktien im sngi bun sien ngi shim beit na ka Bible. Te ïathuh ïa nga balei phi jied ïa ka ktien im sngi. Bad kaei ka daw kaba kaei ka jingthmu jong phi ba phin pyntreikam ïa ka ktien im sngi. Nga la jied ka ktien im sngi jong nga na Markus 12:30. Kane ka ktien im sngi jong nga ka ong ba phi dei ban ïeit ïa la u para briew kum ïa lade hi. Kawei namar ba nga sngew lada ngam ïeit ïa u para briew ka sep ei ïa nga ba ngan long phadar. Namar baroh khoit ka sdang da ka jingïeit. U Blei u wan sha pyrthei da ka jingïeit. U ïap halor diengphna da ka jingïeit. U ai la ka jong u Mynsiem Bakhuid da ka jingïeit jong u. Tang nga sngew haba ngi u Jisu hi uta u Blei jong ngi u kwah ba ngin ïeit. U la ong ïa ngi to ïeit markylliang. Na kata ka daw kane ka ktien im sngi nga la jied khnang ba ngan ïeit ïa la u para briew lada u long kumno kumno, ym don kata ka jingïapher pynïapher hapdeng rit ne u ria, hapdeng khraw ne u riewspah. Kita ka kam don, kam dei ban don hapdeng kata ka jingmut jong nga ban pynïapher hapdeng jong no re jong no, hynrei nga dei ban ïeit ïa baroh khoit. Lada ki long kumno kumno ruh ki dei ban, nga dei ban ïeit. Na kata ka daw. So you want to be a messenger of love. Yes. Kata ka jinglong doh ka dei kata hi, kajuh kaba ong u Jisu mo, U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta ba u la aiti noh ïa u jong u khun ba marwei ba baroh ba ngeit ha u un ym ïap, hynrei un ïoh ka jingim jukut. Nga tharai ka dei kata hi ba ka ïing ka sem jong phi ruh naduh ba sdang ka la thrang palat na ka ïing ka sem ban ïoh lyngdoh. Kata la aiti ïa phi ba ki la ïeit palat. Bad shisha mynta ka te ka burom ba khraw ba i mei i pa jong phi ki dang im baroh arngut. Ki dang im. Ish. Ha Ki, ha kito ki 60, 60, 60 i mei tharai. 65. Okay, namar shisha ta phi ong mo, nonghikai. Okay. Te don shuh shuh sa kiwei pat ki bynta ka ktien U Blei kiba long, kiba lehse kiba ktah ïa phi lane kiba phi sngew ba phi donkam ban ïa share ne. Ka ktien jong U Blei nga kynmaw na ka shithi jong u Paulus kaba nyngkong jong u sha ki Korinth, ka lynnong ba 12. Ta u ong ba ïa baroh khoit la ai la ki jong ki sap. Ka sap ban hikai, ka sap ban rwai. Kim thoh ban rwai hynrei ka dei ka sap. Ngi lah ban interpret kumta. Ka sap ban hikai, ka sap ban ïathuh lypa, ka sap ban rwai, ka sap ban kren ïa ki ktien, ka sap ban kylla ïa ki ktien. Ta kam kut tang kata pat, hynrei ka ong ba kine baroh khoit ki sap ki dei na ka bynta ka jingbhalang baroh. Kam dei ngi bor bor ngi sngewthuh ba ka sap jong ngi pyndonkam tang ïa lade. Hynrei ngi klet noh ïa kawei ka ktien ba u Paulus u ong ba na ka bynta ka jingbhalang. Yes. Ta nga sngew ba ha kane ka ktien jong U Blei, wat lada ngam long uta u bit, ngam don ka sap kum kiwei, hynrei ngan ïaid shaphrang namar nga don ka sap la jong. Hynrei ngan pyntreikam na ka bynta kaba long unique, kaba long hi tang ïa phi. Tang ïa nga. Dei ban ïa share, ban ïa sam lem bad kiwei pat. Te haba phi wan na ka vocation camp ha u 2012 phi ong mo. Ki don bun ki seng kiba wan kren ïa phi. Balei phi jied ïa ka diocesan? Kawei, ha kito ki por ngam pat tip bha kiei ki seng. Namar ha ka jaka jong ngi dang duna ha Mawphadar. Ngam tip kino ki seng diocese, kino ki diocese, kino ki seng riewniam, ngam tip. Hynrei kaba nga tip hi ki briew tang ka kane ka SDB kaba ki ong. Ha kaba nyngkong nga kwah ban jied SDB. Hynrei na ïing pat ki ong, i pa jong nga hi ong ba jied da ka diocese. Tang ka jied da ka diocese. Nga ong ban kynnoh ban ong ba shah pynbor na ïing na sem. Hynrei kane ka dei ka, kata ka jingkut jingmut jong nga hi ynda ha jingïaid lynti ka jong nga. Namar ha kawei ka sngi katba nga dang don ha Saint Xavier. Namar ba nyngkong hi ngam sngewtynnat ban sah. Hynrei nga don kawei ka jingphohsniew. Lai tylli nga don jingphohsniew, kawei ka jingphohsniew kaba pynneh ïa nga ban long jong ka trai ri. Namar ba don lai tylli u diengkwai. Lai tylli u diengkwai, uwei ba jrong tam, uwei ba kham hapdeng, uwei ba lyngkot. Nangta pat kane ka jingkwah jong nga kaba nyngkong eh, nga kwah ban join ïa ka Jesuit. Hynrei kata ka jingphohsniew jong nga, nga kiew nyngkong ïa uto u kwai ba jrong tam. Ha kane ka jingkiew jong nga ha poi shiteng, kan jur palat ka lyer. Uto u khih palat sngewbha ka diah, nga hiar noh. Tang nga kiew pyrshang ban kheit sha uto u kwai ba kham hapdeng. Hynrei don bun ki thei samla kiba ïaid. Hynrei ba nga ong ba ka dei ba sniew, hynrei ha kata ka jingphohsniew jong nga ka long ba ki thei samla ki ïaid, tang nga hiar noh ïa uto u kwai. Hynrei nga kiew noh da uto ba lai ba kham biang, kham lyngkot khyndiat, tang nga kiew la ka kiew, tang nga lah ban kheit ïa uto u kwai. Bad kane ka jingphohsniew ba sah haduh mynta mynne, namar ba ha ka jingpynkhreh jong ngi ban long lyngdoh, ngi tip ba ka Jesuit ka dei ba kham eh khyndiat, ka long ka kham jrong. Namar ba ki hap ban pyndep ïa kiwei kiwei ki jingpule. Nangta na ka liang jong ki, ka SDB, Salesian of Don Bosco, ki kham, ma ki ruh don kito ba ki kham sngew ibit, ki phah pule, don kito kiba ki phah shuwa ïa ka theology. Nangta pat ka diocese pat ka ïaid beit katkum ka jingphah jong ka balang. Na kata ka daw nga lah ban pyndep, nga neh ha ka diocese, ha ka diocese, dei tang na ka bynta ïa kane ka jingphohsniew. Oh, ïa, kata. Bad ka dei ka discernment jong nga hi, nga neh ha ka. Okay. Haduh mynta nga la sngewthuh hi ba ka dei ïa nga, imat U Blei u kwah ïa nga ba ngan long hangne. Namar dei namar ba i pa i ong ïa nga ban jied ïa ka trai ri. Tangba nga pat ngam sngewthuh, u tip, hynrei katkum kata ka jingpyrkhat jong nga pat nga sngewthuh shai mynta ba U Blei, dei U Blei hi u phah ïa nga. Dei, dei. Te kato mynta phi la jied ïa kane ka aïu, bad ka ktien sngi jong phi ruh ka long kata ban ïeit ïa kiwei, ban ïeit ïa baroh. Bad ban long uta u nongrah khubor jong ka jingïeit. Te ha kano ka bynta kaba phin, lehse phin concentrate, to, ha ka jingkñia Mass ngi tip. Kum ki lyngdoh ngi hap kñia Mass, ban ri long ba as a priest. Don kaei kaei kaba kyrpang ba phi angnud ban pyndep? Kaba nyngkong eh, kaba kwah ban angnud ba kiwei kin dup tip ïa U Blei. Namar ba, balei nga shim na ka gospel jong Markus. Namar Markus barabor katkum ka jingsdang jong gospel jong u, u kwah ba kiwei kin dup ithuh ba U Jisu u dei u Khun jong U Blei. Bad dei une uba la ïap halor ka diengphna ban pynim ïa ngi. Na kata ka daw nga shim na ka gospel jong Markus. Bad ka jingkwah jong nga kan long ba ki briew baroh khoit kin dup tip ïa U Blei, ba dei ma u uba la ïap na ka bynta jong ngi. Ha kaba nyngkong eh, kane ka jingkwah jong nga ban long phadar ruh kam dei eh namar ba nga kwah, hynrei kawei ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ka long ba, kaba nga shait kylli ïalade, balei U Blei u jied ïa nga? Hato nga don ei ei kaba kham kyrpang ha nga? Namar ba dei ma u uba tip. Hynrei katkum ka jinglap jong nga na ka ktien jong U Blei, ha kaba shuwa ban thung syiem ïa u Dabid, u ong ba, ngam peit ïa ka jingkhlaiñ bor, ngam peit ïa ka spah ka phew, ka jingbhabriew, ka rynïeng ka rynïot, hynrei nga peit ïa ka mynsiem. Dohnud. Na kata ka daw, ka mynsiem jong nga, ka jinglong jong nga, ka jingim jong nga, ka dei ban nga thrang ba kiwei kin ïohi, lyngba jong nga kin tip ïa U Blei. Very good. Ish. Kata ka long kham bha. Ban nga sngew ba ka dei kawei hi ba ban, lada ki dei ban tip, ki ban hap don nonghikai. Te nga tharai kata ka mission jong phi dei kata hi. Ban pynhikai. Bad long ba ka jingim jong phi phin long ka jinghikai. Bad pynhikai ruh ïa ki briew namar bunsien kim don shano shano ki para Khristan jong ngi, kim don shano ba. Ki khun ka thri jong ngi ban kylli balei phi ïaleh kumta, ki ong tip. Kylli na phadar. Te nga tharai la dei ka por mynta ban hikai ki, ba khnang ba kin ym ong shuh ban kylli na phadar. Kin ong ngi leh kumne namar ba ngi dep ko siew namar ba ka long kumne. Ngi leh dak diengphna ka long namar ka dei ka daw. Nga tharai kata ka jingong jong phi kaba dei shisha, ba ngi donkam ban hikai ba ki briew kin tip ïa U Jisu kum u nongpynim ba shisha, kum u paralok ba jan, bad khamtam eh uba la wan pyrthei ban ai ngi kata ka jingïeit ba nyngkong ba u don. Don kano kano ka jingrwai lehse kaba phi sngewtynnat eh? Kaba nga sngewtynnat eh ka dei ka Annunciation. Ka dei, em, ka dei ka Angel Gabriel u la wan sha pyrthei. Angel Gabriel u la wan sha pyrthei. Angel Gabriel u la hiar na sha bneng. Ban ai ka khubor ban khublei ko Mari. Khublei, khublei, khublei Maria. Khublei, khublei, khublei Maria. Namar ka dei ka sdang ka jingpynim jong ngi. Blei hiar mynta. Ka la sdang. Yes, yes, yes. Mynta. Dei kein. Khamtam ïa ka jingong ka oi jong ka Maria mo. But ïathuh ïa ngi phi ka bynta ba ka Maria ka don ha ka jingim jong phi, la don ka jingsngew jong phi ba ka don bynta ha ka jingkhot jong phi. Ka Maria ka dei kawei na kata ka nongïarap jong nga. Nga don ka jingsngew ïeit ïa ka Maria jong Fatima. Namar ba ka ïingmane jong ngi la ai nam ha ka Maria jong Fatima. Ka Maria jong Fatima. But nga shait kynmaw ba i mei i shait ïalam ïa nga sha grotto ïingmane. Shuwa man la sngi ba nga wan phai na seminary, nga leit sha ïing, bad shuwa ban leit phai, hap leit la ka leit, nga thait ban leit tangba hap leit la ka leit. Sha ka grotto. Ta ka shaei? Kaba don hapoh parish? Hapoh ïingmane. Jong ka shnong? Jong ka shnong. Okay. Grotto. Ta ka grotto jong ka Maria Fatima. Ta nga leit, ta nga don ka jingïeit naduh kata ha ka por ter khyndiat khyndiat. Nga don ka jingïeit ïa ka Maria. Kumba ban ong ba i mei jong phi la consecrate ïa phi ha ka Maria Fatima. That's beautiful. Ka jingleh jong nga ban long phadar ruh ka dei lyngba ka jingduwai jong kiba bun, bad kyrpang ka jingduwai jong i mei. Ym ju pynlong. Ka dei, nga sngewthuh ïalade ruh. Ka dei kajuh, katba nga shim interview baroh khoit ki ong beit kane. Ka bynta jong i mei i pa kaba khraw bha. Dei kaba ong Jisu ba na u dieng uba bha sei ki soh. U dieng uba bha um ju sei ki soh ba sniew. Te haba ai ka khubor ïa ki khun samla, don lehse kiba don hapoh ki seminary mynta ruh, mo, ki lehse ki la long sa ki sngewthait, ki sngew artatien ban ïaid shaphrang. Te kaei kaba phi kwah ban ai ïa ka message jong ka jingkyrmen ïa ki, lane ïa ki khynnah kiba ïohi kane ka interview? Na ka bynta jong ba peit ïa kane ka jingkren jong nga, khamtam eh na ka bynta ki khun samla. Phi don ki jingeh, kino kino ki jingeh, lehse kita ki lah ban long kum ka inspiration ïa ki ruh. Ba hapdeng ki jingeh, haba U Blei u la mon, ngin hap kohnguh ïa U Blei. Ka dei, ka dei. Ka jingeh kaba nyngkong eh ka long ba ha ka liang jong ka pule ka puthi. Na ka bynta kiba duna, hooid, ki thrang shisha ban long lyngdoh ban long riewniam. Hynrei ka jinglah jong ki ban pule kot kam kot haduh katta katta. Namar ba ha ka jingpynkhreh donkam ban khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat. Ha ka jingmut jingpynkhreh ka long ngi donkam ban lah la kumno kumno ban pass bha. Lada ngim pass ngim ïaid hi shakhmat ha kino kino ki lain ruh. Na kata ka daw ki don ki nonghikai kiba pher pher. Don kiba pynphel, ym dei ba ki pynphel khnang, hynrei dei namar ba kim ïohi ba ki ibit ba u la leh bha long kumta. Na kata ka daw, na ka bynta jong kine kiba don kata ka jingeh, khamtam na ka bynta jong nga, teng teng nga sngew shitom shisha ban pass. Hynrei nga trei shitom. Nga trei shitom shisha. Namar ba nga ong ba lada ngim trei shitom, kumno hi ngin pass. Lada nga kwah ban long phadar, nga hap ban pass. Lada ngam pass, ngan ym long. Long noh kumta. Na kata ka daw, na ka bynta kito kiba don ha kum kane ka jinglong, ha kum kane ka jingeh, wat nym duh jingkyrmen. Namar ba ka jingtrei shitom jong ngi kan lah ban pyllait ïa ngi la kumno kumno, kan lah ban pynpass ïa ngi, pynpass ha ka liang ka jingpule, ha ka liang jong ka jingeh, ka jingshah ong ban mih noh shabar ka don beit. Ha ka jingpynshoi ka don beit. Hynrei ka shong ha ka mon jong ngi hi. Lada ngi mon, namar ka mon ba laitluid. Ka mon ba laitluid. U Blei um ju pynbor ïa ngi. Um ju pynbor ïa ngi. Dei. Ka dei. Ta lada ngim mon, ta ka mut ngin ym long hi. Hynrei lada ngi mon, ngi lah ban leh ïa kiei kiei. Ka long, lada ngim mon, ngin sa ïa wad daw beit, ngin sa shim daw beit. Hooid. Ïa i ba rit tam ruh sa long ka daw ban ong, ngan ïeh noh. Hooid. Ka mon kaba nyngkong eh ka long ba ka mon. Ka mon, nga kwah shuh lada nga don shabar ruh. Nga kwah ban leh ei lada nga mon, ngan lah beit. Lada nga kwah ban long kumno kumno ruh, nga lah. Ka mon, ngan pyrshang katba lah. Hynrei ho, ngin ym kot bor. Ngin ym kot bor. Tang ba ka mon kaba dei ban don nyngkong. Ka dei ka mon ban leh ïa kaba bha. No, to be good Christian, ban long ki khun Khristan babha. Lada phi long phadar, lada phim long khun Khristan babha, to ym don jingmut. Ka dei. Bad kumta hi, bun ki briew shabar ki leh bha shibun. Bad kata hi ki long ba ngi long kiba pynkyntang namar ba lehse ki atli kiei kiei kiba ïa ki bynta jong ka sakramen, khamtam ka jingsngewphla, ka jingkñia mass. Bad ki jingpyndep ïa kine ki sakramen jong ka jingsleh ïa ki bapang bad kiwei kiwei de. Ym don mano mano ba lah ban leh mo. Tang ngi ki lyngdoh, kato ka dei ka bynta kaba ha khmat eh. Ïa ba ngi dei ban ai por. Ka dei. Kumno ban kñia mass, kumno ban sngewphla, kumno ban long compassionate, kumno ban lehse ban leit jngoh ïa ki bapang, ki shitom, ban sakramen. Te ïa ki kmie ki kpa ba phi kwah ban ai ka kumno ka jingkyntu lem, lehse ba kin, kumba i mei i pa jong phi ki ïoh kane ka jingkmen ban ïohi ïa la u jong u khun ba u long u lyngdoh. Namar nga kynmaw ha ka jingdang don i mei i pa, la dang leit sha shnong kum u lyngdoh. Ngim ïathiah shuh ruh baroh shi miet ïathuh khana ba dei kmen haduh katta katta. Ka u syiar ruh u la ïam beit wei. Teng teng ïa wan lang sa i para jong nga ba long sister ruh, abi ka jingkmen long arshah. Te haba ki don u khun ba mih na ïing ba long lyngdoh, ka dei hi ka jingkyrkhu kaba khraw bha. Te mynta kumno phi kwah ban ong lem ïa kiwei pat ki longïing longsem ba kin ïoh lem ïa kane ka jingkyrkhu jong phi? Tharai kiei ba ki dei ban leh? Hooid. Kaba nga kwah ban ong ïa baroh khoit ki kmie ki kpa kiba sngap ïa kane ka jingkren jong nga, ka long ba ki dei ban plie lem ka lynti na ka bynta ki khun la jong. Khamtam eh ha ka liang jong ka jingpynkhreh ban pule lyngdoh, long lyngdoh. Namar ba lymda ma ki ki plie ka lad ka lynti na ka bynta kine ki khun, kam dei tang ban shu ong ïa ki khun, phi kwah ban pule phadar, phi kwah ban pule sister. Lymda ma phi, phi buh lem ïa ki ha kine ki jaka pule, da lei lei ka eh bha ïa ki ba kin kwah. Ha kaba nyngkong eh ka long ba hooid, don kito pat ki don, ym dei ba ngi beiñ ïano ïano, hynrei ka long ba don ki khun ki kti kiba la join, hynrei ki mei ki pa ki sei noh. Namar ba ka jingpule ka duna pule kumtai. Nang ki sei noh, ta ngim kynnoh ïano ïano, hynrei dei ka jingpynïaid ba stad jong U Blei. Hynrei kaba nga kwah ban ong ka long ba ngin, na ka bynta ki khun ki kti jong ngi, ong ïa ki, lada ngi ong ïa ki ba phi kwah ban pule phadar, kam dei ban kut tang katta, hynrei ngi dei ban leit buh ïa ki, ngi dei ban leit duwai kyrpang na ka bynta jong ki. Ngi dei ban kyrshan ïa ki haduh katta katta. Namar ba lada ki kmie ki kpa kim plie ka lad ka lynti na ka bynta jong ki, shisha kan shu kut tang katta hi. Hadien kata ruh ka long ba namar ba shisien ba ki kmie ki kpa ki la buh ha ka jaka pule, kam dei shuh ka jong ki, hynrei ka la dei mynta jong kito kiba pule. Hangtei kin sa ïoh ka jinghikai ba bun, hangtei kin sa ïoh ka jingkhot jong U Blei, kin sa sngewthuh kumba sngewthuh ma nga hapdeng ka jingpule. Ngam dei ba nga ïoh napdeng, naduh mynshuwa, hynrei nga ïoh hapoh ka jingpule. Lem, ka long namar ba ki kmie ki kpa ki plie lynti lem na ka bynta ki khun. Ka jingsdang dei na ki kmie ki kpa borabor, nga kwah ban ong kumta. Ba ki kmie ki kpa ka dei ka jingsdang jong ki khun. Kumba ma ki ki la kha, kumta ruh ki dei ban pyni lynti lem na ka bynta ki khun. Ka dei kein, Prime Minister. Ba lehse wat lada kim don shuh ki khun, hynrei ki dei ban duwai ki kmie ki kpa. Ban ïoh na ki ksiew ruh mo. Ban ïoh na ki ksiew ruh, te ka jingthrang jong ka ïing ka sem. Ma shisha, kumno, bun ki parish jong ngi ki long understaff. Mo, tang arngut ki long, doh wei teng teng ki sa. Ngi donkam shisha ïa kane ka kam Blei ba ngin ïoh shuh kham bun. Artat ngi la ïa nang tymmen ngi phada ki wala ai mo. Donkam ngi ban shim, ban take over, ban shim ïa kine. Te to Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi Prime Minister. Bad ka kyrteng ruh kaba sngewtynnat bha. Prime Minister ka mut u dei u khlur ba nyngkong. Prime Minister ka mut khlur ba nyngkong. Phi dei khun nyngkong te? Em, dei khlur ba nyngkong. Oh, khun ba nyngkong tang ba long. Ki ai kyrteng kumta Prime Minister khlur ba nyngkong. Alvin pat ka mut ba ka loyal friend. Te ka mut nga tharai ka don ka kynja pharshi. Ba kumba i mei i pa jong phi ki la kwah ïa kita kiwei pat ki khun ban leit long phadar hynrei kim dei ki Primestar te. Phi pat phi dei Primestar te. Te nga ngeit skhem phin ïaineh kumta ban long Primestar. But I wish you all the best in your priesthood. Lashai ka jingkyntang lyngdoh bad ka mass kaba nyngkong phin pynlong ha shnong la jong. To all the best, may the good Lord bless you. Ngin sa ïa duwai kyrpang na bynta jong phi. Thank you so much.